Alhamdulillah, Allar cúkuriya, beci beci Allar cúkuriya. Yar baade onarár cúkuriya. Aijja eggúa onarár cámne eggúa Moulana sáb eggúa dua loi házir óiye. Dua ibá onará beggún fúniba buli acá mot gorír. Fúnile maána gín óibo, Moulana sábe, onará beggún dua ibá share goríba, hás goríyore. Ar báindoré foóñsaiba, boóut báinde cíki faribó. Moulana sáb, dua onará cúru goró. Aññí fúniyum, ar bas sáñti ókkole fúnibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala nusrot, ahlul Qur'an wa sunnah, mojlis ar tamam murubbi ólor dua loi aññí aram así. Allah onoráre óite tamam imandar ókkolore aram rakíbolla hás gorí dua gorír. Yar fore zaiyóre aziya duar kitab niyalaiyóre dua forídde, eggúa dua failam, beci cúndor dua. Toi ze dua ibá hás gorí añárálla buli magon beca beci zorurot, beci kimoti sual, kimoti hotá asé dua ibár modde. Toi dua ibá hoilla fora foribó, foila cúrut yían buzáiyum. Yar fore zaiyóre dua ibár maána ki yíanoré buzáiyum, zeéne foitté gom lafan. Dua óilde, اللهم إنا نسألك رضاك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار. ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. Ibá óilde dua hoilla fora foribó, yían hoilam de. Ar maána óilde, duwar modde diyan sual, diyan fana. Ekkán sual óilde, اللهم, ai Allah, إنا نسألك, añára onottú sual gorídde, رضاك, onor rozamondi. Allah one añárálloi razi ói zogói. Allah one añárálloi razi ói zogói, aññí yían sual gorír. والجنة, dui lombor modde aññí jonnotor sual gorír. Allah, aññí onottú diyan sual gorír, becók. اللهم إنا, ai Allah, becók, cónda sára hotá, aññí diyan cizor sual gorír. رضا, نسألك, aññí sual gorír, رضاك, onor rozamondir sual gorír, one añárálloi razi ói zogói. والجنة, dui lombor modde Allah, aññí onottú jonnotor sual gorír. Allah, one añáre ahérator modde jonnot diyó, duniyait de ahérator modde one añárálloi razi tákiyo. Onottú diyan sual gorír. Kimoti hotá. Allah razi tákile mosala hól. Ei hísabe hál gorí añára sob somot Allah ttú magiyum de, Allah, aññí onottú onor rozamondi sual gorír, Allah, one añáre ki raikkó? Razi raikkó. Allah, one añárálloi razi óiyo. Sob somot Allah, one añárálloi duniyar modde ahérator modde razi tákiyo. Yían sual gorír, onor rozamondir sual gorír, dui lombor modde Allah, onottú one añáre jonnotor modde zaga dan goijjó. Aññí onottú jonnotor sual gorír. ونعوذ بك, Allah, aññí onottú fana sair, modot tolob gorír. من سخطك, onor naformanittún. Allah, one añáre onor naformanittú hefazot goijjó. Onor narazigittú hefazot goijjó. One naraz óiye de endilla hamottú añáre hefazot goijjó. Ze hamot duara one naraz óiba, héndilla hamottú Allah, one añáre hefazot goijjó. والنار, dui lombor modde Allah, one añáre jahannomor agunottú hefazot goijjó. Aññí jahannomor agunottún basibálla onottú modot tolob gorír. ونعوذ بك, Allah, aññí onottú modot tolob gorír, fana sair, modot tolob gorír, من سخطك, onor narazigittú basibálla, one naraz óde, one guccá óde, héndilla hamottú basibálla añí sual gorír, Allah, añáre one naraz óde héndilla hamottú añáre one basaiyó, one añáre héfazot goijjó. Zeén añár hamor dara, añár hotár dara one naraz ó. Héndilla no fan, one añáre, one naraz ó, héndilla hotá añár zubanottú bari no goijjó, one naraz ó, héndilla hamottún añáre dure rakíyo. والنار, dui lombor mazé Allah jahannamor oinottú fana sair, jahannamor oin duniyar oinottú 70 guna gorom beci, añí bordac gorí no faijjum, Allah one añáre jahannamor oinottú héfazot goijjó. Etólla e duwar mazé sairgán hotá asé, beci kimoti hotá. Ek lombor mazé sual, Allah, añí onor rozamondi tolob gorír, one añáre sob somoi razi tákiba duniya ahératot. Allah razi tákile masala hól. Dui lombor mazé Allah onóttu jonnotor sual gorír, one añáre monor uore jonnot dan goijjó. Tin lomborot, ونعوذ بك من سخطك, Allah, añí onóttu fana tolob gorír, fana magir, modot tolob gorír, one añáre héfazot goijjó, من سخطك, one naraz óde hamottú, naraz óde hotáttun. والنار, jahannamor oinottú one añáre héfazot goijjó, Allah, one añáre jahannamor nodi, jahannamot zoli no faijjum. Allah, añí onoráre e duwar yad gorí mout foijjonto, nomazor fore, héndilla tahajjudor nomazor fore, héndilla Allahr hañsé át tuli tuli magit faribálla toufik dan. Allah tabarak wa taala añára beggúnore, Allah, one añára beggúnore, tamam imandar ókkolore, tor rozamondi hásil gorit faribálla, tor jonnot hásil gorit faribálla, Allah, añára toufik dan gor. Allah, hás gorí jahannamor oinottú basibálla, tui naraz óde héndilla hamottú basi faribálla, Allah, one añára toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.